Mii dash a'aw odisiins waa-ni-dazhindamaan, ishke a'aw abinoojiinh apii endaadizid, mii imaa ayaamagadinig imaa odisiinsing imaa omigiid maagizhaa ge imaa shkatai. Imaa ayaamagadini, mii iw bangising gomaapii. Ke dash a'aw Anishinaabe gaa-izhichiged mii iw gii-mamood i'iw gaa-pangising imaa odisiinsing gaa-onjikaamagadinig, mii dash imaa ozhitood imaa mashkimodaang, mii imaa atood, mashkimodensing atood. Imaa sa booch asemaan imaa asaad. Mii dash ingiw Anishinaabeg gaa-izhichigewaad, mii go apane gii-ni-ganawendamowaad azhigwa gaa-ishkwaa-ayaawaad. Mii iwidi gii-achigaadenig imaa da-ni-maajiitoowaad i'iw, da-na'inigaadenig i'iw azhigwa iwidi na'inigaazod a'aw gaa-ishkwaa-ayaad. Ishke dash i'iw iko gaa-igooyaang gii-abinoojiinyiwiyaang. Iko ezhiwebizid nebowa a'aw bemaadizid, anooj ingoji imaa baa-doobijiged a'aw go candies gemaa ge wegonen eni-nandawaabandang. Mii dash imaa gii-gagwejimind a'aw, "Wegonen danaa eni-nandawaabandaman? Mii na a'aw gidisiins?" Mii iko gaa-inind a'aw. Ke dash i'iw gaye i'iw odisiins imaa eni-dazhinjigaadeg a'aw Anishinaabe gii-ni-ganawendang, gii-ni-maajiitood i'iw azhigwa ge gaa-ishkwaa-ayaad. Mii go imaa sa wenda-wii-kindaawizid a'aw Anishinaabe azhigwa imaa na'inigaazod imaa akiing. Ke dash imaa noomaya gaa-ni-izhiwebak i'iw, ani-anoodiziwaad ingiw waabishkiiweg wii-kiishkiishkizhwaawaad a'aw inini gaa-ishkwaa-ayaad. Ke dash ingiw Anishinaabeg, iniw odinawemaaganan ogii-miigaadaanaawaa i'iw. Ke mii imaa gii-kikendamowaad a'aw wawaaj igo odisiins gaawiin webinigaadesinoon, ingoji apagijigaadesinoon, booch da-gindaawizid a'aw Anishinaabe azhigwa imaa eni-na'inind imaa asind imaa akiing. Mii iw eni-mikwendamaan ge imaa eni-dazhinjigaadeg i'iw odisiins. Mii go imaa minik enwewetooyaan.